Fakaalofa lahi atu, hanei e tau tala, tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Lotu nei, ko e aho 10 he mahina ha Iulai. Fakamua, ko e lilifu Palemia ko Sir Toke Talagi, kua fina atu a ia ki Niu Silani he aho Gofua he faahi tapu nei ke lata mo e taonaga ne fakahigoa ko e Pacific Exposition. Kua amanaki foki a ia ke fakatutala mo e saini e taha maveheaga mo e motu ko Indonesia, ke maeke ai ke fai matutakiaga e fakatufono ha Indonesia mo e fakatufono ha Niue. Kua fakalataha atu foki e tau takitaki he tau faahi gahua Tāoga Niue, mo e ofisa fenoga evaeva mo e matakau he Palemia ke he taonaga nei. Ko e Pacific Expo 2019, kua taute pauaki ke fakatātā mo e fakakite ai e tau pisinisi fenoga evaeva mo e tau mau koloa mai he Pasifika. Ko e taha puhala ke maeke ai he tau motu he Pasifika ke fakakite ai ha lautolu a tau koloa, mo e puhala atu e tau amaamanakiaga ke he tau gahua fakalaulahi he tau motu he Pasifika. Ko e taonaga nei kua kamata mo e fakatupe ai he fakatufono ha Indonesia, ke fai matutakiaga e tau motu he Pasifika mo e tau atu motu Asia. Kua maama foki he BCN News, ko e uiina mai pauaki e Palemia ko Sir Toke Talagi, ke eke a ia mo taha tagata ke fai fakamatalaaga ke he taonaga nei, ne kamata ai he aho nei ke he tolu e tau aho. Kua amanaki foki e Palemia ke fono ai mo e fai fakatutalaaga mo e hagai Palemia ha Niu Silani ko Winston Peters ke he tau magaaho he fenoga haana. Kua tuku ai he matakau olo fua polo he tau fifine a Niue ke he lapa, ke he tau tuaga he tau fetoko sipote i Samoa, he oti e aho ke tolu aki he tau fetoko. Ko e matakau he tau fifine tokofā ko Pauline Rex Blumsky, Joy Perreault, Pilena Motufoou, mo Vikatose Liumahitau, ne moua e lautolu e pine siliva he pelē he fainolo mo e motu ko Norfolk, 13 ha Niue, 16 ha Norfolk. Moua e Norfolk e aulo, siliva Niue, mo e moua e Fisi e pine lapakula. Pihia foki e matakau he tau taane tokotolu, ko Mark Blumsky, ko e Ikipule ko Dalton Tagelagi, mo Norman Misimesi, kua moua e lautolu e pine lapakula, he oti e fetoko mo e motu ko Toga. Moua e Fisi e pine aulo, siliva ne moua he Atu Kuki Ailani, mo e lapakula ne moua e Niue. Kua amanaki foki e Palemia ko Sir Toke Talagi ke he haana fenoga ke he faahi tapu nei ki Niu Silani, ke fakatutala ai mo e lilifu hagai Palemia ha Niu Silani ko Winston Peters. Maama e BCN News kua amanaki ai ke fakatutala ke he tau fakaholoaga ha Niu Silani ne fakahigoa ai ko e Pacific Reset. Ko e tau faahi tapu kua mole ne moua mai ai taha fakamaamaaga mai he tau ofisa he fakatufono ha Niu Silani ki Wellington, hagaao ia ke he fakaholoaga nei. Kua taute pehē nei, lagakina ha kua tokologa e tau tagata ne nākai maama mitaki e fakaholoaga nei, mua atu ke he tau motu tuga Niue, ne fai maveheaga mo e motu ko Niu Silani. Kua pehē mai, ko e alito ke he fakaholoaga nei, ko e feaki he fehagaiaga mitaki ha Niu Silani mo e tau motu he Pasifika. Kua manako foki a Niu Silani ke liu onoono foki ke he haana fehagaiaga mo e tau motu ne lagomatai a ia ki ai ne fakahigoa ai ko e tau realm countries, ko Niue, Atu Kuki Ailani mo Tokelau. Ko e kakano kua manako a Niu Silani ke hiki mai e haana onoonoaga he tau motu he Pasifika, mai he tau motu moua lagomatai mai i a ia, ke he tau motu kua kau fakalataha mo Niu Silani, ke talaga mo e tānaki e tau fehagaiaga kua mitaki. Pehē mai e tohi nei, kua manako a Niu Silani ke fakamahuiga e tau faga mena tuga ke fakamalolō e tau gahua fakalaulahi he tau motu, ko e tau gahua ke he hikihikiaga he matagi, faahi malolō tino, faahi fakaako tama, ko e tau pule mo e fakatufono, tau tonuhia he tau tagata oti, tau tonuhia he tau tagata taane mo e tau fifine, ti pihia mo e tau gahua ma e tau fuata. Kua amanaki foki e fakatufono ha Niu Silani ke fakatū 10 e tau ofisa ke he tau motu he Pasifika, mo e lagomatai ke he tau puhala fakalaulahi gahua he tau motu ia. Kua manako foki a Niu Silani ke malikiti hake e tau fenoga mai he Palemia, mo e tau Ikipule, mo e tau ofisa gahua ha Niu Silani ke he tau motu he Pasifika. Tuga ni kua kamata ke kitia ki ai he tau fenoga mai he Hukui Ikipule he tau mahina kua mole. Ko e matakau Niue Food Processors ne fakatū ai he hiva e tau kua mole, kua liu a lautolu vili foki taha komiti foou he ua e faahi tapu kua mole. Ko e Pelesiteni he magaaho nei ko Mrs Fell Fou, ko e hagai Pelesiteni ko Kenneth Green, ko e Tohi Kupu mo e Tohi Tupe ko Patricia Hunter, mo e tau tutaki tokoua ko Catherine Papani mo Loine Pakiato. Pehē mai a Fell Fou, ko e tau amanakiaga he matakau ke fakaohooho e tau tagata he motu, ke fakaaoga e tau kai he motu, mo e tau gahua ke fakalaulahi e tau puhala taute kai he motu. Ko e tau amanakiaga foki he matakau nei ke lata ai mo e tau aho fiafia he mahina ha Oketopa. Ko e ha mautolu a tau amaamanakiaga, kua amanaki a mautolu ke lata mo e aho fakatātā he Pule Motu, mahina ha Oketopa. Kua amaamanaki a mautolu ke fakakite e ha mautolu a tau gahua ne kua fakafita ki ai. Falu a tau gahua, ua e ha mautolu a matagahua lalahi ne kua fita ni e fakafita ki ai ke he magaaho nei, ko e puhala composting. Ti ha ha i ai ha mautolu a tau lagomatai ne moua mai fafo, mai he US ambassador, ko lautolu ai ne foaki ai e tau koloa, masini ke tavili ai e tau lakau mo e tau otaota, ke eke mo compost ke lagomatai ai e kelekele ke fakatanumelia ai, ke lagomatai ke he tau akau ne kua tō, mo e amaamanaki a mautolu ke harvest ai ke he mahina Oketopa, ke fakatātā ai. Tuga ni ka ha falu ha mautolu ko e tau tagata kua fita ni he fai koloa ne kua fita he fakagahua ki ai. Ti taha matagahua foki ha mautolu ne kua onoono ki ai ke he aho show nā, kua amaamanaki a mautolu ke tō ai e tau fualakau kehekehe, ti ki loto ke he ha mautolu a stall, to ha ha i ai foki e tau fualakau nā, ha ha i ai foki e tau, tuga ni talahau fakapālagi ko e tasters, e ha mautolu a tau gahua ne kua fakafita ni ki ai. Ke fakaoti aki, kua fakakatoatoa atu ai e tau feua sipote he aoga tokoluga ha Niue ke he magaaho he aho nei. Kamata ai he pogipogi i ne nei mo e tau foleni, he ne kautū ai e matakau ko Pua he tau foleni, mai Pua, ua a Moea, tū tolu ai a Lagakali, mo e tū fā ai e matakau ha Kieto ke he tau foleni. Ka ko e tau fakakatoatoaaga he tau ola he oti ai e magaaho he aho nei, kua kautū ai e matakau ha Pua, tū ua a Lagakali, tū tolu a Moea, mo e tū fā ai a Kieto. Hafagi e he lilifu Ikipule he Faahi Fakaako Tama ko Billy Talagi e tau feua sipote he pogipogi i ne nei. Pehē a ia Ikipule, ko e mena mahuiga lahi ke fai matutakiaga e tau taleni mo e tau makaka he tau fanau aoga. Ko e mena ia ne fiafia lahi ai a ia, ke kamata taha fakaholoaga, ke o atu a lautolu ne kua makaka lahi mo e kautū ke he tau fetoko ha Niue High School he tau tau takitaha, ke o atu ai ke fetoko mo e tau aoga he motu ko Niu Silani. Fakatai e ia ke he tau kua mole, mo e taha tama aoga ko Hinetose Makaia, ne o atu ai mo e matakau ha Niue High School, mo e kautū ai a ia ke he tau feua lisi tao, javelin. Mo e kua moua ai e ia e tau record he feua nei ke he motu ko Niu Silani ke he magaaho nei, ko e 51 e mita he mamao he lisi haana. Ka ko e aho nei, kua mahomo atu foki e mitaki he tau lisi tao javelin ha Hinetose Makaia, kua lisi e ia e 57 e mita he mamao. Pehē a lautolu e tau faiaoga, fakaaue atu ke he tau malolō he tau fanau, kua uku fakina ke moua ola ma e tau matakau ha lautolu. Ti haia falu a tau vala tala ke hagaao ia ke he aho sipote he aoga tokoluga he magaaho nei, mo e falu a tau ata ke kitekite a mutolu ki ai. Kua fakaoti mai tuai hinei ha tautolu foki a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.